मैं तो जहाँ बन गया, जैसा था वैसा बन गया, कि सूट मेरा देखो, कि बूट मेरा देखो। ठंड बढ़ रही है बार, जो गई है, तो ठंड के साथ ही चाहो विकी री दुकान पे बनना बहुत। और कई तुलसीराम काकूजी? कई कोनी यार, मस्त, बढ़िया, सुपर। कई खुश लागी रहा है आजकल, कई बात है यार? कई बात है, कई हो, कई कोनी, यूं ही खुश रहनो है के, दांत काढ़नो, हंसी मजाक, वो तो काम है आपणो। हाँ, वो तो है, पर वो थाको नानो कोनी कई, वो गल डंटो गड़वा बले वहाँ लाकड़ा तोड़ रह्यो थो, आंगरी में लागी उनके, वहाँ बैठो बैठो रोई रह्यो। हाँ, या ही बात केवा आयो मूं। मने क्यों कई दा, मने तो मालूम ही कोनी। वाह, थाने कई दियो ने मालूम रे। मूं जाऊं देखां, देखूं देखां, ज्यादा तो न लागी। वाह, मारे भी जाणो यार, मूं भी जई रह्यो। क्यों रे, मूं तो थने हेरी रह्यो तो ने, तू यहाँ आई गयो है। ये काकसा कई रह्या था बार के, के लागी गई, हैं? गल डंडा यो कणा के गड़ रह्यो तो जो लागी गई थारे? हाँ, लागी, मूं मां पापा ने कई रह्यो तो के मां गल डंडा गड़ दो, जो मां पापा गड़ी नी रह्या, वांके काम तो, जो मूं गड़वा लागो, जो मां लागी। वाह, ज्यादा तो नी लागी के? अरे नी लागी ज्यादा, खाली थोड़ीक छोलेगी आंगरी, ज्यादा तो न लागी। पर मारे गल डंडा गड़ना पड़ेगा, काले हकरात है ने, नाई छोरा छोरी के वांके घर का ने, ने उनने खुद ने गड़ लिया, मारे तो गड़े कोनी, थें गड़ो मारे, काले हकरात है ने, मूं को खेलूँ, गल डंडा गड़ो मारे, ने पतंग भी देवाड़ो मने। हाँ, गल डंडा तो मूं गड़ दूँ अबार, बस दुकान बंद कर चाला अबार, ने घर जाइने वाड़ा में लाकड़ी की गड़ दूँ, ने पैसा दे दूँ मूं तने, जो ले आजे पतंग, ने हकरात मनई लीजो, बस। कोनी, बाद में कोनी, अबार बंद करने चालो नी, अबार ही गड़ो मारे तो। हाँ यार, ने फेर थें बाद में कोनी गड़ो ही कोनी ने। वाह, अबार चाला, अबार ढब, 5 मिनट में ढब, मूं दुकान बंद करने चाला, ने गड़ दूँ मूं थारे, बस, और कई। ने दर्शकां, माके यहाँ तो गल डंटे यान खेले, ने कई नाम यो पतंग उड़ावे, ने थाके यहाँ हकरात पे कई कई करे, माने बताओ यार, माने भी तो मालूम पड़े यार, के थाके यहाँ कई कई करे। पछे मूं अगली दाण फेर करूँगा हकरात पे, कई अलग नयो खेल खेले के कई करे के, बताओ कमेंट करने। हाँ, ने वीडियो ने शेयर कर दो, ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो, आपणा वाला दोस्तां में शेयर कर दो चैनल ने, वीडियो ने सब शेयर कर दो, ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो, ने आपको मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय राम जी की।